Ine bas Daniel, si ia ndahiken dahinna, iangkat ia jadi gubernur, jadi wakil raja, e makana je si idah kepeken, e me kap kalak si erkiniteken man Dibata. Bas ia sada pendahin lebe si idah, lit ka nge enda si rate nembeh ngenen ia. Perbahan adina bagi kita si dekah denga, lit denga je cian ate. Enda me kepeken bas ia radu si erdahin kerina, i bas wakil-wakil raja kerina, mulai kin tingkat-tingkat gubernurna kerina. Maka enggo pe ras kita nggo gereja, tentu je daramina uga kin gelahna si mehuli dahiken e lit ka nge si rate nembeh. E makana kita pe selaku gereja, e me kapken kita ikut me je sebagai gereja, e me kapken lit persadan. Kita ka me enda kerina. Serayan Tuhan, e me kapken kerina enda, adi kataken gereja, kita me enda. Adi gereja si kitik-kitikna kel, e me kapken i tengah-tengah jabu nari. Tengah-tengah jabu nari. Tengah-tengah jabu nari, e me kapken uga kin kinisadan. Lebe kita tengah jabu, kita erpengen ras man Dibata. Adi sidah uga kin perdalanen Daniel, tentu ia iasamkenna kal je, uga pe ning kalak, uga pe banna, perintah begisa pe iteruskenna lalap dahin si idahikenna. Makana sebagai tanggung jawab, kita pe bicara melala pe perbeben bas kegeluhenta, ya, ula ka sidakken bas ndahiken dahin Tuhan. Ula sidakken. Selaku kita enggo isiakuken dahin e, ya, si sempatkenlah. Sibahanlah waktunta. Sebab enggo kita ibereken tanggung jawab man banta. Tentu asa gegeh ras ukur si lit, labo man kurang-kurangen. Labo man kurang-kurangen, sidahikenlah. Adi sidah uga tekunna, uga patuhna Daniel enda man Dibata, tentu sidah ia enggo sikap bas kegeluhenna. Sebab sidah pe bas ogenta ndai pe, terus bas bimbingenta pe, enggo me enda jelas kal, lalu mungkin la lit Dibata si deban si isembahna. E makana tehlah kita. E makana sibabai tengah-tengah jabu. Kita lebe nande ras bapa. Babaina pe umpamana erkiniteken ku ja pe, ya, ula kita nggit ibabaina. Jadi sidah uga kin kita kalak si erkiniteken. Ikataken kalak pe kita, uga pe pencekuraki kalak kita bas keluarga, ialah kita ma bujur ukurta. Mesikap sibahan. Ma labo ne ukurta perkirana uga maka ia bene. Asal e saja samta, lanai bo banci picek siakap rukur. Lanai ndele ateta. Langa dina dan demikian, kalak engkari erbinaga kita kalak e tunduh. Ia madum teman-teman Daniel enda ndai kerina. Adi si bage-bage ia dah bage kap kan. Adi madum teman-teman ndai kerina, si rasa i je sada dahin. Makana selaku kita si ngurus dahin, me kapken pertediaken asa ukur ras gegeh, eda carga gia lit sekali perbeben, ya, adi sempatlah, litlah waktu, ya, dahikenlah. Asa padina si Daniel enda dibikin telu kali sada wari ertoto, rutin. E me dalanna erbansa ia, e nari nge erban muat salahna tena. Berarti kita pe bagi kalak si Kristen enda pe, bagi